Hello lugurao, ang dini masi one side love story labu phaibuba. Nisi khrip ne khnariya nang, boni sgang thaoha khrip khebo juthai thiladu. One side love story jakha Khasring ni. Khasring boni class ni saosi masainjik khe kha bising bising mujilare. Gabang ni thikhabo bo masainjik ni gaba siya thanghi boni khani grao khe sainthi raoye. Bo masainjik ili de mojang ya thikhabo Khasring gabang ning hamjaolare. Nalaibo bo masainjik khe sining saomin bo nure. Ode thiyasi bo masainjik jang dangma jima baolare. Sainsi khali bo grao khe boni lugu ne sainthikha. Ode lugu thikha, Khasring, ang grao masi thinang, ning hamya da mai? Nan hamya maima, thisang lugu. Ning nabani ili boni bari ha baobaiba? Ning tharmaidu na bo ning khe hamjaodu na hamjaoya? Sgang thaoha ning nini feelings buthu khe sainthi bone. Oli thikhade tharmaima, bo ning khe like khlaidu na khlaiya. Oli sina, ning thik thikha lugu. Ang dakhna thanghi ani khani grao, ani feelings buthu khe bone sainthima. Khasring lugu ni grao khe jajaohi bo masainjik khe propose khlaima baore. Ode bo masainjik bo tharmailadu je Khasring bo khe mujidu hamjaodu thihi. Sainsi khali Khasring bo masainjik khe propose khlaikha. Oi Ringjali, khnasang, ang masi grao thinang baoba mo nine. Nadi, thisang. Ang ning khe college ha nujenba ni phrang hamjaolanglakha. Dini ani khani grao khe sainthinang baoba nine, ang ning khe hamjaodu. I love you so much, Ringjali. Ani khani lugu dongladu thi, ang de hamjaoya. Bo masainjik oli thibani yahon ha Khasring ni kha phanthao khari jang songhi gilibalai gililanglakha. Gabang ning dukhu nanglakha. Ode thanglakha noh ha. Nokha naikha, oli ning college ha khaja khaja phaidu. Obani lugu singkha, oi Khasring, naba, ning sere khe hamjaoba, bo ning khe kha bairikha. Odebani dukhu nangya na? Nabani dukhu nanghi dongma? Angla bo khe se maiyaba, sere ang khe hamjaoning hamjaoya. Thikhabo, bo de bo subung khe maiyakha, sere bo khe gibi jang hamjaoba. Lugurao, ebo basa one side love story ni phrang jing grao magin slingba maidu, nadi nadi thikhade. First grao jakha, ebo muluk ha gibi hamjaoma, ode khajang mujang care khlaiyaba subung maiba dubi. Jodi nini habsao habo oliyaba subung dong, ning khe gibi jang nangjaoyaba, ode ning khe gabang ning care khlaidu, bo subung khe ketiao da haiger. Second grao jakha, jodi ning bo sereba khe khanangdu, mujidu thikhade, singga ning thila. Yaona ning bo one side love jahi thaola mase. Lugurao, jodi ning khe sereba accept khlaiya thikhabo, ketiao depress jama nangya. Nini loss jaya. Bo subung ni se loss jama, sere nini hamjaoma khe bujiya. Jing nalaibo important thihi okhali se tharmailare, jekhali bo gajain thanglare. Jing nalaibo rang ode dongba jiba khe hamjaoma thane judao he dengdu. Jing blaolangladu, subung ni value boni saogari ode rang jang niya, character jang se thihi. Sere hamjaoma ha saogari ode rang naidu, bode bo nangjaoyaba maidu si hamjaoma, jekhali bo nangjaoyaba salaire okhali boni hamjaoma bo gibin langlama. So lugurao, elining ringdao ginyaba, girikdao ginyaba kharmin labu phalangnang nisini hamjaoma khasaoma maikhade. Jini ani grao khe, ani kharmin khe eraha ning jamri ladu lugurao. Juthai, next kharmin ha olining mailai phinbonang.